Wo kaŋ go no, ni kaŋ koy iido do, iido neeya a saba nda jumma. To, ni kaŋ koy iido do, sohõ jumma ga kaŋ ka hun ni ga. Amma i si limam ga. Limam wo, waajibi no a ma ka jummandi. Amma ni kaŋ manti limam, ni gonda suubanyaŋ, da ni ba ni ga ka jumma do, da ni ba ni si ka. Amma a go ni ga, ni ga aluula jingar fa. War ma haggoy, ne da mimbar wo-ne boŋ iri salaŋ. Meehawo kaŋ bisa, ay tamma a saba nda jumma zaari. Meehaw jingaro kaŋ bisa. Alfagey kaŋ yaŋ ga ne, boro kaŋ koy iidi, bora si koy jumma, yaadin mo no bora si aluula jingar, i mana du bando. I mana du bando. Naam, hala day iidi hano, ni koy iido do, ni du iido, da jumma lokaco to, ni gonda suubanyaŋ, da ni ga ba ni ga ka jumma do, da ni ga ba mo ni ga goro hu, amma ni ga aluula jingar. Ni ga aluula jingar. Wo-ne alfaga ne, nga no ka ti ciito. Waato ga idduwanta, alfaga ne, to, hala Irkoy te iido te jingarey ra, ifo ka ti a ciito? Iri ga bay kaŋ iidey, asuley i g'i te no batamey ra, teeraŋey ra wala? To, hala Irkoy te daruura ka, mate kaŋ da sohõ hari go ga kaŋ. Asili da hari go ga kaŋ, iri ga iidi no jingarey ra wala? To, ifo ka ti ciito? Iri ga bay kaŋ hala day batama ra no borey iidi, hala ni ka iido do, ni si naafila wala, ni ga tande ga goro no. Wo-ne boro kulu ga a bay. Boro kulu ga a bay. Iidi hane, hala ni ka iido do, ni si naafila. Ni ga goro day no ka limam batu hala limam ma ka jina. Ni ga soobay ka zikir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamdu. To, hala Irkoy te iido, i si a te kala jingarey ra. Wala binde batamey kaŋ yaŋ kankami go, i si du bando ka jingar teeraŋey ra, jingarey ra no i ga jingar. Hala sohõ da ni ka, mate no ni ga te? Alfaga ne sanno kaŋ ga yassa haga do, nga no ka ti hala ni huru jingara ra, ni ga jingar raka hinka, wo-din se ni ga ne tahiyyatul masjidi, jingara fooyaŋ no. Yaadin hala ka sohõ jumma ra mo iri ga wo-ne bangandi ka tonton. Ni kaŋ ka jumma do, ni du jingara ra, ba limam go kutuba no, ni ga jingar raka hinka. Wo-ne manti kala jingara alhaku no ka gana hã, ni go jingara fo no. Amma hala taray no ni du, ni si naafila. Hala ni ka gar jingara to, taray no ni saba nda, dan ka ni ga goro day no. Zama taray din manti jingara ra no. Iri faham? Alfaga fooyaŋ ne hã, hala Irkoy te borey safu no, za jingara ra kala day safo to taray, to safo kaŋ ga ni tuku din, ni ga naafila. Yaadin no alfaga fooyaŋ ne. Almuhim, alfaga ne, nga wo kaŋ ga yassa haga do, nga no ka ti hala day jingara ra no ni du, to ni ga naafila, naafila hinka, kamar ganda mo a ne wo-ne wo borey care ho kaŋ ho care no kaŋ go alfagey da care gama ra, amma gay ra afo kulu a si ga cala ho. Egganta, ifo ka ti borey ma care kay yeesi? Bi maana, borey ga care fo da me, da jingaro. Borey ga care fo, bi maana borey ga care kay yeesi, amma alfaga ne, kala day no-din borey go ga hay fooyaŋ te kaŋ yaŋ a si boori. Ni alboro waani, ma koy ka huru windi waani ra, ka ne ni na koy k'i kay yeesi, ni koy k'i barka da jiiri barayaŋ, windi koyo si no, boro kulu si no, kala day waybora hinne no windo ra, a si halal ni se. A si halal ni se. Yaadin mo no i si ne zama se jingaro se no, alboro nda wayboro wor si bay kambe daŋ care kabe ra, ka care fo, ka care kay yeesi, a si halal. A si halal. Doole hala ni ga koy bora kay yeesi, da day wayboro no kaŋ koy alboro do, a ma saba nda zu maharam go a bande. Yaadin mo no, da alboro no kaŋ koy ka wayboro kay yeesi, a ma si ga hinne windo ra, ni ma koy hura boŋ. A ma si ga hinne huwo ra, ni ma koy hura boŋ. Yaadin mo no, a si halal alboro ma wayboro fo da nga kabo, ba manti jingar hane, saka fa jingar hane. Yaadin mo no alfaga ne, ahakkanta, wala binde, naam, ahakkanta, nga no ka ti a go borey ra, boro kaŋ yaŋ jingaro hane, i ga care ganday. Hala i hun jingaro do, i ga care barka, hala a ga to no kaŋ i ga care ganday. Alfaga ne wo-ne taali kulu si a ra. Alboro nda alboro ga no i go fa. Alboro nda alboro jingar hane, war ma care barka, war ga care ganday, taali kulu si a ra. Yaadin mo no wayboro. Wayboro kaŋ ni si hin ka hiiji, i ma ni ɲa wala binde ni ize wayo wala ni wayme, taali si no ni ma a summu. Wa faham sanno se. Summuyaŋo mo alfaga ne, alfaga fooyaŋ ga korna, ni ma summuyaŋo te kala day ni ɲa wala binde ni ize wayo. Sanda hala war koy iidi ka, taali si no ni ma ni ɲa boŋo din, ma a summu, imma boŋo ra, mate kaŋ no war di laarabey ga te din, wala binde monduma ga, ma a summu. Fo no ne summu se, bisou wala? Oh. Amma noodin haray wo, ay si ba i ga fassara nda bisou. Summuyaŋ day sohõ ke. Summuyaŋ day. Ni ma ni wane miyo daŋ a wane teŋa ga ya-cine. Yaadin mo no da ni ize wayo no, ni ga hin ka te a se jingar hane. Alfaga ne hala ka sohõ wayboro kulu kaŋ a si halal ma hiiji. Sanda ni ɲa kayne, ni ɲa beere, ni wayme, wo-ne kulu taali si no jingar hane, farhã maa ga, ni ga bora summu. To, kaŋ se alfagey Irkoy na albarka daŋ i baafuna ra. A ne alfaga yaŋ go no kaŋ ga korna, ba ni ɲa no, ba ni ize wayo no, ba ni wayme no, ma summu garbo ga. A garbe ga wo, ni wande no ni ga hin ka summu garbo ga, taali si no. Amma ni ɲa, ni ga a summu, i ma teŋa ga wala bine boŋo ra. Yaadin mo no ni ize wayo, amma garbe ga, a ne alfaga fooyaŋ korna, wo-ne ga no ka ti wo kaŋ ga ni hallasandi. To, waato ga i na alfaga hã, ifo no ka ti care kay yeesiyaŋ wo, a wane ciito alsilaamataray ra? Ay maa lokaci fo alfaga hinka fo i go ga care kakati. Ay ne hã alfaga yaŋ. Jare afo a mana cala a se, care kay yeesiyaŋ wo si halal, a si halal, bida no, bida no. He, ya fa ne a se alfa, ke a ma boori fa. Ke a ma boori. To, alfaga ne ifo ka ti care kay yeesiyaŋ iidi hane, a wane ciito? Hala a gonda siiga kaŋ ka alsilaamataray ra kaŋ ya-cine no borey ga care kay yeesi nda, wala a sinda? Alfaga ne jaabo, borey ma care kay yeesi, i ma care barka nda jiiri bareyaŋ, wo-ne a ga halal. Kala day alsilaamataray ra, i mana kand'a se siiga kaŋ ga cabe kaŋ ya-cine no borey ga care kay yeesi nda. Amma wo kaŋ war doona war wane ciina ra, hala day sanno sinda taali, war ma te, taali kulu si no. Filaana wo kay yeesi, ni ce maadir yeesi, wa barka nda jiiri bareyaŋ, wa barka nda hari haŋyaŋ, wo-ne taali si a ra. Ni di, sanniyaŋ no kaŋ taali si i ga, yaadin mo no zunubi si i ga. Yaadin ga alsilaamataray ra, i mana ne siiga neeya kaŋ borey ga care kay yeesi nda. War wane ciina ra, mate kaŋ no war ga te ka care barka, ka care kay yeesi, ka care barka nda jiiri bareyaŋ, wo-ne alfaga ne taali kulu si a ra. To, waato ga i na alfaga hã, wo fo ihinka ra, wo fo no bisa? Wayboro ma koy iidi do, wala a ma goro hu, a ma jaŋ koy iidi do, wo fo no bisa fa? Iri wayborey kaŋ go iri se, iri ma ne i ma koy iidi, wala i ma goro hu, wo fo no bisa? Alfaga ne wo kaŋ bisa ga no ka ti wayborey ma fatta ga koy iido do. Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a na wayborey yaamar i ma koy iido do. Hala a to no kaŋ wayborey kaŋ yaŋ go tongo-tongey ra, i go huwey ra ka gum, ni bay waati kaŋ anduɲɲa mana sara. Wayboro hondi wo, da baayaŋ kwaara ra, hala war di a taray, kulu a ga ba ka hiiji. Hala day manti hiija hane war si di a. A go day ka gum ɲaŋo nda baabo se huwo ra. Kay! Ha? Guna fa. Borey no, Irkoy, alfagey ne, "Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Inna tashabbuha bil kirami falahu." Borey ni ne war ma danda nda. Manti ni albora, ni ize wayo no TikTok. Ni ize wayo, filaana, filaana ize day ne TikTok ko. A go ga boŋ talla. Sohõ war ga ba i ma tar ka hiiji mo. Alfa daŋ iri se duwawu. Zankey si ga du hiijay. I si ga, mate no i ga te ka du hiijay? Sohõ iri wo ga di wayborey TikTok boŋ no iri ma hiiji. TikTok ize no boro ga hiiji. Wa guna a ma boori fa. Wallahi wa guna a ma boori. War go ga hẽ ka ne zankey si ga hiiji, si ga hiiji. Wallahi war boro booba, alborey, wayborey, war ti sababo. War no go ga war ize wayey sontandi. Mate no ni ize wayo kaŋ ni no na hay, ma di ka taŋ, kuray kulu borey ga a bay. Laayey kulu ga borey ga a bay. Cabey kulu ga borey ga a bay. Hiijay kulu ga borey ga a bay. Boro kaŋ tun hiijay se ga hiiji no. Ni wo ga wayboro hiiji kaŋ cabey kulu do a go no? Ni ga wayboro hiiji kaŋ hiijay kulu do a go no? Ni ga TikTok ize hiiji wala? Ni wane go ni se huwo ra, amma wane TikTok foto go nangu kulu, ni ga a hiiji? Wa guna a ma boori. War no go ga war ize wayey sontandi. Manti kulu hiijay nooro no caada. Ize way yaŋ go no, ba i ne 100 million, wallahi da bora gonda a ga hiiji. Zama a gonda tarbiya, a ga boŋ bay, a gonda addiina, a go windi hanno ra. Irkoy ma i sutura. To, ba wayborey kaŋ yaŋ go ngey wane hukkumey ra ka daabu, han din Annabi ga ne i m'i kaa taray. Ka marga nda wayborey kaŋ yaŋ go ga di hayda, Annabi ga ne i m'i kaa taray, amma wayborey kaŋ yaŋ go di hayda, hala i koy iido do, i ga goro no kamba ga, i si furo jama ra. Ne mo, hala ka sohõ wayboro yaŋ go no, alsilaamataray sinda haawi.